À Boulogne, on ne va pas dans les fast-food, on va dans les maque-vite. Bien sûr, on ne sommes pas des gins à fréquenter des hôtels-restaurants à 36 étoiles, mais on ne sommes pas non plus de ceux qui se contentent d'un Welsh rarebit, d'un croque-monsieur ou d'un jambon-frites. Sortis de nos cuisines familiales traditionnelles, on aimons bien, ed temps en temps, faire un bon petit repas fin, en prenant ben le temps ed savourer. Mais je me demande ben si avec el fast-food, eq j'appelle mi el maque-vite, qu'on commence à propager dans nos pays, on n'allons pas nous mettre à négliger de plus en plus el bonne cuisine ben française. Après les joggings, les jumpings, les marketings et les liftings, après les cool, look et briefings, v'là qu'el langue anglaise al radine au restaurant et dans l'cuisine. Et sans respect pour les gueules fines, nous on propose un nouveau mot qui sorte avec peine du gosio et qui fera braire un bon cuistot. Car à c't'heure, avec insistance, on veut nous imposer en France el vite à manger dans l'bectance. Allez, sortez tous vos kopecks, faut bouffer rapidement, mes mecs. Mettez-vous du fast-food dans l'bec. Et ce mot qui se prononce avec haine, i m'attriste et i me fait del peine. Car dans l'bouque d'un Français, i me gêne. On reproche aux Américains, aux Anglais, leus cousins germains, ed pont savoir cuisiner fin, ed pont avoir dans leu cuistance ed savoir-faire et d'expérience qu'on avons jusqu'ici en France. Et v'là qu'on se met, pour no malheur, aux hot-dogs et aux hamburgers, aux sandwichs ed tous les couleurs. Alors écoute-me ben, Magritte. Si ce soir à dîner te m'invites, surtout, ne me donne pas du mange-vite, du galteloup, ej n'en veux pont. El fast-food n'est pas man rayon. J'aime mieux un bon ragoût de mouton. En entrée, pour commencer l'dînette, aux champignons fais un omelette, el ragoût i suivra dans l'assiette. El salade al viendra après. Puis un plateau de fromage ben frais, pour le dessert, ej serai fin prêt. Quand j'arriverai, Magritte, sois chouette. Comme apéro, un anisette, comme amuse-gueule, des cacahuètes. Ah, mi j'apporterai comme écot du blanc d'Alsace et du bordeaux. Et pour finir, del Veuve Clicquot. Alors j'aurai caud aux orelles, alors on éteindra l'candelle, alors chut, rapproche-te, t'es belle.